Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Нәәҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Коммерческ биш организацст шаңһас дөң күргхин тускар Әрәсән Президент Федеральн хургт кесн дуудвртан темдглсн билә. Тернь коммерческ биш организацст региональн бюджетәс дөң авдг социальн туслмҗ күрглһнд орлцх арһ өгсмн. «Калмыкия» гидг зәңгллһнә агентствд болсн брифингд «Гемтә шалтгта бичкдүдин эк-эцкнрин цуг Әрәсән организац» гидг региональн әңгин ахлач Долорес Халгаеван келсәр, эн шаңһа туслмҗин халхд олна организацсин хамцу үүлдврин тускар келгдҗәнә. Мана таңһчд НКО социальн теткүлин халхд орлцхин туст сән таал тогтагдв гиҗ Халгаева темдглв. Долорес Халгаеван зәңглсәр, гемтә шалтгта бичкдүдин организацин элчнр эрмдгтә улсин реабилитационн региональн программ тогталһнд орлцна. Дәкәд Халгаева Хальмг Таңһчин Толһачин медлд бәәдг гемтә шалтгта улсин олна хүүвин үүлдврин тускар келҗ өгв. Организацин гешүд йосна органмудла хамдан хамцу төсв белднә. Лаганя районд прокуратур «Калмпетрол» компанин көдләчнрт җалвин өр данцахиг некҗ авв. Эн организацин туст банкротствин керг-үүлдвр күцәгдҗәнә. Лаганя района прокуратур күч-көлснә зака күцәлһнә бүрткл давулв. Терүнә йовудт компань 10 көдләчд җалвин өринь эс данцаҗахнь медгдв. Ут тоодан эдн 683 миңһн арслң өртә бәәнә. 15 җилдән эфирт. Эндр Хальмгин келн-улсин телеүзл өөнән темдглҗәнә. 2005-гч җилин июль сарин 1-д түрүн зәңгллһнә һарц һарв. Тер цагт зуг хотл балһснд бәәдг улс мана һарцс хәләдг бәәсмн. Эндр болхла мана телеканалын соңсхврмудыг таңһчин хол селәдт чигн әмтн хәләҗ чадҗана. Өдр болһн бидн таңһчд учрсн темдгтә болн чинртә йовдлмудын тускар зәңглҗәнәвидн. Хальмгин келн-улсин телеүзлин көдләчнрин оньг угаһар нег чигн чинртә зәңг үлдхш. 15 җилин эргцд мана таңһчин улс Хальмгин келн-улсин телеүзллә хамдан өдрән эклнә. Бидн таңһчд учрсн йовдлмудын туск шин зәңгслә әмтиг таньлдулнавидн. Өрүн болһн тадн маднла хамдан цогц-махмудан батрулҗ, сенр хот-хол белдҗ, соньн улсла харһҗ, цаган соньн кевәр давулнат. 15 җилдән эфирт. 2005-гч җиләс авн келн-улсин телеүзл өрүн болһн, асхн болһн зогсал угаһар бидн соньн зәңг хәәҗ үүлднәвидн. Арв һар күцәмҗтә төсв, журналистнр дунд болдг марһаст диилвр авсна ачлврмуд мана үүлдврин аш болна. Эн үүдәгч кевәр көдлдг журналистнрин, оператормудын, режиссермудын, инженермудын ач-тус болҗана. Болв мана ветеранмуд хамгин һоллгч болн күндтә улс болна. Эдн Хальмгин келн-улсин телеүзлин авъяс бүрдәсн улс болҗана. Бидн эднә күцәсн көдлмшиг өөдәнәр үнлҗ, ик ханлтан өргҗәнәвидн. Бадма Харлуева «Хамдан» нерәдлтә компаньд олн җилдән тематическ әңгин һардач болҗ көдлҗ йовла. Энүнә нилчәр олн видеофильмс һарла. Энүнә һардврт олн билгтә журналистнр өсч босв. Дамшлтта, билгтә журналист эндр өдр көдлҗәх баахн журналистнрт халун мендән күргҗ, таңһчин улстан тус күргҗ көдлҗ йовхинь дурдҗана. Телеканал түрүләд «Хамдан» гиҗ нерәдгддг бәәсмн. Эн җилин эклцәс авн Хальмгин келн-улсин телеүзл болв. Үүлдврән шинрүлх кергтә гисн төр маднд тәвгдсн билә. Бидн тер төриг күцәмҗтәһәр күцәҗ чадхвидн. Эндр мана соңсхврмудыг таңһчин хол селәдт чигн хәләҗ болхмн. ОТР телеканалд өдр болһн бидн таңһчин зәңгсин һарц олн хәләһәчнрт оньг тусханавидн. Тер мет «Зелёная точка» болн «Ростелеком» IPTV-д 21-гч кнопкт таңһчин әмтн өдрин дуусн Хальмг автоном тогтсн цагас авн эндрк өдр күртл болҗах йовдлмудын тускар мана соңсхврмуд хәләҗәнә. Дәкәд мана соңсхврмуд интернетд, YouTube каналд болн социальн сетьмүдт һарна. «Калмыкия» гидг зәңгллһнә агентствин медлд келн-улсин телеүзлин команд мана телехәләһәчнрин төлә үүдәгч кевәр үүлдҗ йовна. Эн 15 җилин эргцд мана телеканал арв һар специалистиг белдв. Кесгнь ода мана орн-нутгин федеральн болн региональн телекомпаньст көдлҗ йовна. Владислав Сельниновин келсәр, эн цагин эргцд аһу ик көдлмш кегдсн билә. Эн өдрмүдт Хальмгин журналистнр таңһчин делгрлтд тәвцән орулҗана. Селәнә болн балһсин үүмүлҗәх төрмүдин тускар төрмүд хаһлҗана. Дмитрий Ивахненко баһ наста журналист болҗ «Хамдан» нертә компаньд ирҗ көдлсмн. Эн цагин эргцд дала дамшлт хоршаҗ авад, талдан регионд көдлҗ йовна. Хамдан көдлҗ йовсн улстан ик ханлт болн мендән күргҗ йовна. 15 җилин эргцд мана телеканал цагин некврлә ирлцҗ үүлдҗәнә. Ода компанин һардвр эврә зәңгллһнә соньн материал белдхин туст көдлмшән шунмһа кевәр давулҗана. Бидн олн зүсн төсв белдхәр зуралҗанавидн. Айҗин Светлана, Гольдина Ирина, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Лаганя района Северный школд спортивн залын капитальн ясвр кегдҗәнә. Эн объектд үүд-терзинь сольв, пол шинәс кегдв, ораһинь гипсокартонар кев. Ода энд эрсмүдин ширдхмн, линолеум делгхмн. Темдглхәс, ясврт кергтә мөңгиг «Лукойл» компань буйнч седклин кергин медлд йилһҗ өгв. Шидр Лаганя района муниципальн бүрдәцин толһач Очир Очиров школд одад, ясврин йовудыг бүрткв. Шинрүлгсн школын спортивн залд спортар соньмсдг селәнә баһчуд ирҗ, цаган тустаһар давулхла, сән болхмн. Селәнә бәәрн улс нааран ирҗ, цогц-махмудан батрулҗ, чик авг-бәрц бәәхин төлә эн төр хаһлх кергтә гиҗ района толһач школын директорла болсн күүндврт темдглв. Шин җил эклтл нег сарас үлү цаг үлдв. Авъяст тохрсар эн цагла байрин керг-үүлдврмүдт белдвр келһиг эклнә. Болв пандемий эврә үлмәһән күргв. Хальмг Таңһчин сурһуль-эрдмин учрежденьст шин җилин байрин керг-үүлдврмүд давулшго чигн, тер тоод Хальмг Таңһчин Толһачин ёлк бас. Энүнә тускар Хальмг Таңһчин сурһуль-эрдмин министр Николай Манцаев зәңглв. Болв тер бийнь Хальмг Таңһчин Толһачин нерн деерәс бәрүлҗ өгдг белг белдлһнә марһан удл уга болхмн. Орс келн-улсин гимназь мана таңһчд түрүн зергләнд «21-гч зун җилин һацурин наадһсин фейерверк» болн «Шин җилин һацурин фестивальд» гидг марһанд орлцҗана. Өөрхн иргчдән таңһчин сурһуль-эрдмин учрежденьст шин җилин наадһас йилһҗ өггдхмн. Нег школд һарарн кесн наадһсин музей секгдхмн. Дәкәд Орс келн-улсин гимназь удл уга киберспортын талвң болхмн. Гимназин улд школьн лиг бүрдәгдхмн. Нойна Тундутын көвүһинь үзхлә, мадн бас иигәд өсәд өргәд оддг. Яһна гихлә мадн өсчәх, өргҗәх мана бичкн күүкдт эврәннь тер тууҗ, туулян, кезәңк мана сән йовдл, ямаран 28 дәәнд эн Әрәсән мана хальмгуд дәәнд орлцад, цугтаһинь ода эврәннь хальмгин нерән дуудулад, улан залата хальмгудын. Яһна гихлә цугтан өврәд яһдг билә хальмгудыг, тиим одак шулун-шудрмг, әвр дәәч улс, әвр цаһан седклтә, цаһан саната, тиигәд кесг олн зүсн, ода юн гих, ода баатр йовдл һарһсн гиһәд, нерән ода туурулҗ одна мана хальмгуд. Декабрь сарин 10-д Хальмг Таңһчд келн-улсин Зул байр темдглх. Җил болһн эн сән өдр угтҗ, хальмг хурлмудт нас уттуллһна мөргүл болна. Эн җил эпидемиологическ бәәдләс иштә мөргүлмүд онлайн кевәр болхмн гиҗ Цутхлң хурлын барин церглт зәңглҗәнә. Эн амрлһна өдрмүдт санитар некврлә ирлцҗ, онц кевәр ламнрла харһҗ, олн зүсн төрәр цәәлһвр авч болхмн. Хурлд ирхәс урд бичх кергтә. Цутхлң хурлын сайтд ямаран телефона тойгар җиңнүлҗ болхнь заагдҗана. Күндтә хальмгуд, әрүн седкләс, өөрдҗ йовсн мана ик, хамгин ик байр Зул, әрүн седкләс тадниг йөрәҗәнәв. Җил болһн мадн үүлд орад, насн уттулад, буйн кишг цуглулҗ, Зуңкван гегәнд зальврад, тер буйн кишгәр мадн элгн-саднта, өрк-бүлтә иигәд байрта, кишгтә болад, мана Хальмг Таңһчнь делгрҗ, хальмг әмтн нег-негндән туслад, хоорндан керлдлго, хальмг нерән дуудулад, таңһчан өргәд, гем-шалтг угаһар 100 нас күрлҗ, менд амулң, сән сәәхн бәәцхәтн гиҗ цуг мана хальмг әмтн йөрәҗәнәв. Ода спортын туск зәңг. Хальмгин самбистнр Цугәрәсән марһанд призермуд болв. Спортивн марһанд 2006-гч, 2007-гч җилмүдт төрҗ һарһсн баһчуд орлцв. Мана самбистнр өөдән күцәмҗс бәрв. Санан Цеденов алтн медаль шүүв. Эннь 38 кил күртл чиңнүрин категорьт орлцв. Чингис Шагалдинов цаһан мөңгн медаль шүүв. Федор Гришкин болн Байр Харцхаев болхла күрл мөңгн медаль шүүҗ авв. Энүгәрн һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.